Doslar, sizler menen Jeńis Gamer, búgin sizler menen Minecraft oynap, házir ettim olarǵa háreket qılamız. Speedy, sálemlesip qoy. Bárshege sálem, doslar, sizler menen Speedy Gamer, búgingi video bóligimizde kóp sóginiw boladı, sol ushın telefonnıń dawısın kitte qaytarıp alıń, másláhátim. Ey, mına Kachok, sálemlesip qoy. Qalaysızlar? Men sizler menen Aygeldi. Mında jańa kelip atpan men. Ey, boldı. Mında iritpe, iritpe. Videonı iritpe, boldı, qoy, qoy. Mush jeyseń házir. Ya, búgin ne qılamız sen? Búgin bir akademiyanı júremiz, istey. Toqtap turıń, men jetip alayın. Jetpe. Vay, dalada zombi júrgennen keyin ishke kirip kettim. Doslar, akademiya qanday bolǵanın kommentariyaǵa jazıp ketiń. Men soqtım óz qollarım menen. Ey, ekewimiz soqtıq qoy. Doslar, bárin ózim. Lyustra-pulyustra. Mına jaqta bir uyıqlaytın jerler. Ne? Speedydiń izinen. Kat, uyıqlaytın jer endi. Oqıwshılar uyıqlaydı mında. Ashsa. E, mine. Endi dep turıp shıǵıp kete beresiz, ayaǵıńız sınıp bolsa. Ey, shıǵa almaysız. Bizde tushqılama. Oha. Mine, Jandos degen telep bala oynap atır, endi sonı urıp qaytayıq bir. Qayaqtasań, Noksikas? Doslar, bizler Speedy ekewimiz muǵallimbiz. Ana Kachok degen bala. Ey, urma onı. Otır ornıńa. Otır. Mına ekewi urıp qoyadı ǵana. Otır, Arman. Nege urasań, dalbay? Sen anaqta partańa tuqıl. Meni kim urdı? Kachok urdı. Ey, bar ey bul. Sayban, ne, ǵarbız benen urıp atsań ba meni? E, bol, Mámbet, ornıńa otır, naǵan. Isleymiz ba? Mende keppen ba, kórip isleymiz ba? O, mine, bala. Mektepte tóbeles kórdińiz ba, doslar? Sizlerdiń mektebińizde sonday ma? Aw dep urıp qasha ma? Oybay, urdı ǵana. Keppemen aman joq qoy. Aqıllı bola, kitap oqımaysań, mende men oqıyman, mında kórdińiz ba sizler? Aw! Alday beredi. Kim urdı, kim urdı? Táji ketti ma? Úshke shıǵıp atır. Bári úsh. Bir tórt joq. Endigide tórtke oqıwǵa háreket qıl. Háreket qılaman dep. Berman kelshi, bratishka. Bası jolǵa ótip, Mawsak. Zaynap qılıp jiberdiń, aman. Ey! Oy, oy, oqıwshı. Biziń qız, Siyu. Shıǵıp keteyik pe? Davay, shıq, basqa jolǵa. Doslar, házir server shıǵıp turadı, men ol gezde videonı óshirip turaman. Oy, oy. Gabi, gabi ket. Mine, doslar, videonı baslap aldıq. Jańa bir serverden bir serverge ótiwge telefon zamıkaniye berip ketti. Yaqshı, qoy. Kóp sóylemeyin, doslar. Endi jańaǵı zattı, akademiyanı kórdińiz, endi vıjivaniyada oynaymız. Bul videonıń atı ekew boladı, doslar. Akademiyaǵa tanıstırdım, jáne. Ya, birden de eki oyın deseń. Birden eki oyın. Bir videoda eki oyın. Yaq, bir oyında eki server. Ey, men bilemen. Onday deyli hesh kim shıǵarmaǵan. Tek mende bar, doslar. Doslar, sonıń ushın kanalǵa aǵza bolıp, layklardı basıp, tırsıldap, tırsıldap kanal basıp taslayın. Jeńis 100 ge jetse konkurs qılaman deydi. Awa. Skin obzor qılıp jibereme deydi. Obzor qılaman, ne gáp bar ma da? Doslar, mına jaqta awıl bar. Tórt awıl. Bilemen. Barǵanman ǵoy, men tórt awıl ekenin bilemen. Qoyshı, kúnde oynaymız ǵoy. Ey, ana temirshiniń úyinde zatlar maǵan berińshi, men bomj benen emespen. Aytpay-aw. 100 aǵza qılıw ózi qıyın, aytayın. Azap pa? Awa. Ólip qalmadıń ba áytewir sen? Yaq, ólip qalmadıń ba áytewir? Qanday set eken, ayt ta. Yaqshı boldı. Biledi ǵoy, aytsań. Kim biledi? Video shıǵarıp qoyıppan ǵoy. Awıl sırları degen bar, e? Qáne, akajonlar. Ya, biz úyge kirme. Helikopter. Helikopter, helikopter dep bosatıp atır sandıqlar. Doslar, kórdińiz ba? Ey, joq bolsa. Anaw úy qap-qarańǵı, svet joq. Vay, men kettim mına jaqqa. Ey, ajaǵa, kimge dawıs beresiz? Saǵan. Oy, raxmet. Aǵza bolıp qoy. Kanalǵa aǵza bol, kanalǵa. Yuu, bratishka. Vay, anaw meni sógip jiberdi ǵoy. Kórdiń ba? Meni jaqsı kóredi. Palka shıqtı, palka. Qashan siz kettik, ana jaqta awılǵa baraman. Joq, tezle. Dıń, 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 dıń. Mine, Formula 1 jarısı ketip atır bu jerde. Joq, tezle. Формула 1. Mına qalay júgirip atır, tez. Формула 1. 20. Joq-á. Aw. Joq-á, jete almaymız házir. Speedy meni taslap ketti. Toqta. Sóginbe. Bul videoda, doslar, sóginiw kitti-kitti. O, ayttım men, aw, dawıs qaytarıp qoy dep ayttım. Awıl qulap atır. Awıl qulap atır, boldı, Forsaj 9 alamız. Oybay. Joq, joq. Alik, mende eki izumrud bar. Kim basım, usımen bir qattılıq uyıstıraman dep. Olam Speedy de. Adamdı tutıp keldi. Buyrıq beremen, buyrıq. Ey, awqat berińshi, ya, men bomba jegen, men bomba jegen. Sen mashinadan shıǵıp, go, go. Jeńis aldım, aldım. Betińnen súyip alayın, Kachok. Go, go, deshebe. Wah, ton. Súyip aldıń. Eki sawıt aldım. Birew emes, bronya. Sabaǵıma sen bermediń sen. Men de birew berdi, aqsha beremen, bir aqsha. Júr. Kerek emes. Izumrud beremen, izumrud. Aqshań ótpeydi mında. Izumrud. Ya. Izumrud dedim saǵan. Wa. Yaqshı. Urǵan joqpan. Urǵan joqpan. Urǵan joqpan. Ekinshi awılǵa ta. Joqarıraq. Oǵan hám jete almay qalamız. Mine, kórdiń ba, qanday qásiyetsiz eken, eki awıldan omırajaq. Sen ne sen? Ne? Joq, qoyshı, bir awıl, birewin aldım ǵoy. Sen aldıń tórtewin, maǵan. Kishti ya, man. Bir sońǵı shıǵar, короче. Ey, doslar, boldı, men onday aqshaǵa ólmeymen, sonıń ushın kádimgidey jasay beremen. Temirshiniń áne. Joqarıda qoy júrip pe, ne bileyin. Kórdiń ba? Qalay, mine? Speedy Gamer degen sonday da, qasın ma, bóliskisi kelmeydi da sonday. Qotaǵım ózińe. Sókken ba? Kórdińiz ba, hesh zat bóliskisi kelmeydi, komanda. QR emes anaw, ne boldı, shıqtı dep pa? Quwıp jiberdi anaw. Asıp ketti bala. Boldı ma, yaqshı boldı. Ya, birewin bereyikshi, bir bronya ma, ne? Aqsha beremen birew, izumrud. Men aqsha beremen. Áke. Ey, sen emes, joq qoy, istey ber. Házir kel, davay, men temirshiniń úyine. Doslar, doslar, toqta. Úyde bosatıp atırman men, úyde. Noksikas. Ha, óldim. Járdemleseyin be? Toqtap tur, doslar. Doslar, usımen video tamamlaymız. Meniń telefonım bir jerlerine santexnik bolıp, bratlar bolıp qaldı. Áytewir, sonıń ushın videonı tawsaman, doslar. Keshirim sorayman hámmeńizden. Awzın jum.